আসসালামু আলাইকুম ও আদাব। সিলেট ভিউ আর বাংলা ভিউ সিলেটি ভাষার খবরো হকলরে শুভেচ্ছা জানাইয়ার। আইজ আপনারার লগে আছি আমি জুনেদ আহমদ চৌধুরী। পুরা খবর হুনার আগে এক ঝলক হুনিলউক্কা খবরর হেডলাইন। সিলেটর কানাইঘাটর এক বর্ডারে দিয়া ইন্ডিয়াত হামাইয়া জান খুয়াইছইন এক জোয়ান ফুয়ায়। ইন্ডিয়ান খাসিয়াইন্তে ফিটিয়া মারিলাইছে তানরে। মানষে কইরা শাহেদ মিয়া নামর অউ ফুয়া বুঙ্গা মারার লাগি গেছলা ইন্ডিয়াত। সিলেট আর সুনামগঞ্জর বিভিন্ন বর্ডার এলাকাত রেইড দিয়া 1 কোটি টেকার বেশি দামর ইন্ডিয়ান মাল সিজ করছে বিজিবিয়ে। সিজ করা মালর মাঝে আছে ইন্ডিয়ান হাড়ি কাপড়, চাউল, কসমেটিক্স আর চশমা সহ নানান জাতর আইটেম। সিলেট টাউনর দুই জাগাত খাপ ধরিয়া বইয়া চাইর জনরে অ্যারেস্ট করছে পুলিশে। এর মাঝে ট্রাক ভর্তি ইন্ডিয়ান মাল্টা সহ দুইজন আর ইয়াবা সহ আরো দুইজনরে ধরা অইছে। তান তানর ঠিকানা এখন অইছে লালঘর। সিলেটর 2002 সালর মেট্রিক আর 2004 সালর ইন্টারমিডিয়েট বেচর অকলে মিলিয়া ইফতার করছইন। শুক্রবার সিলেট টাউনর জিন্দাবাজারর একটা পার্টি সেন্টারো ই ইফতার মাহফিলর আয়োজন করা অইছে। অত সময় হুনছিলা হেডলাইন, এখন হুনিলউক্কা পুরা খবর। সিলেটর কানাইঘাটর এক বর্ডারে দিয়া ইন্ডিয়াত হামানির বাদে হউ দেশর খাসিয়া অকলর ফিটা খাইয়া জান গেছে বাংলাদেশি এক জোয়ান ফুয়ার। বৃহস্পতিবার রাইত তাইন বুঙ্গা মারার লাগি লুকাইয়া বর্ডারে দিয়া ইন্ডিয়াত হামাইছলা। লোকাল মানষে কইছইন তাইনও কামাইয়ারা, ইন্ডিয়াত গেছলা বুঙ্গা মারাত। মারা যাওয়া অউ জোয়ান ফুয়ার নাম শাহেদ মিয়া। তাইন কানাইঘাট উপজেলার মঙ্গলপুর গাঁওর মশাহিদ মিয়ার ফুয়া। লোকাল মানষে কইরা শাহেদ মিয়া কামাইয়ারা আছলা, তাইন বুঙ্গা মারতা। বৃহস্পতিবার রাইত বুঙ্গা মারার লাগি লগর আরো কয়টারে লইয়া তাইন বর্ডার ক্রস করিয়া ইন্ডিয়াত হামাইছলা। ইন্ডিয়াত গিয়া তাইন হউ দেশর খাসিয়া বুঙ্গাড়ি অকলর লগে দরবার লাগাই দিন। অতা লইয়া খাসিয়ান এক অইয়া শাহেদ মিয়ারে ফিটিয়া মারিলাইছইন। তান লাশ এখনো ইন্ডিয়াত রইছে। ছবি দেখিয়া তান লাশ চিন করা অইছে। লোকাল মানষর কাছ থাকি ই খবর পাইয়া বিজিবিয়ে ঘটনা বিএসএফরে জানাইছে। বিজিবি 19 ব্যাটালিয়নর অধিনায়কে কইছইন লাশ দেশো আনার ব্যবস্থা করা অর। বিএসএফরে ঘটনা জানানি অইছে। তারা কইছে ঘটনার লগে যেইন তাইন জড়িত আছইন তান তানর উপরে তারা ব্যবস্থা নিবো। সিলেট আর সুনামগঞ্জর বিভিন্ন বর্ডার এলাকাত রেইড দিয়া 1 কোটি টেকার বেশি দামর ইন্ডিয়ান মাল সিজ করছে বিজিবিয়ে। শুক্রবার আর আগর দিন বৃহস্পতিবার দুই দিন মিলাইয়া বিজিবি 48 ব্যাটালিয়নর বিভিন্ন ক্যাম্পর সদস্য অকলে অভিযান করিয়া ই মালসামানা ধরছইন। বিজিবিয়ে জানাইছইন সোনালীচেলা, কালাইরাগ, প্রতাপপুর, সোনারহাট, উৎমা, নোয়াকুট, বিছনাকান্দি, সংগ্রাম, তামাবিল আর শ্রীপুর ক্যাম্পর টইল দলে বিভিন্ন বর্ডার সাইটো অপারেশন চালাইছইন। ই সময় বিপুল পরিমাণ ইন্ডিয়ান হাড়ি কাপড়, চাউল, চশমা, কিসমিস, কসমেটিক্স, চকলেট, মেহেন্দি, মুখ শেইভর রেজার, সাবান আর ফেন্সিডিল ধরা অইছে। সিজ করা ইন্ডিয়ান মালর বাজার দাম আনুমানিক 1 কোটি 13 লাখ 12 হাজার 870 টেকা অইবো করিয়া জানাইছইন বিজিবিয়ে। সিলেট টাউনো অভিযান চালাইয়া ইন্ডিয়ান মাল আর মাদক সহ চাইর জনরে অ্যারেস্ট করছে পুলিশে। তারার উপরে মামলা বওয়াইয়া জেলো ফাটানি অইছে। সিলেট মেট্রোপলিটন পুলিশে মোগলাবাজার শ্রীরামপুর পয়েন্ট আর জালালাবাদ থানার উমাইরগাঁও এলাকাত চেকপোস্ট বওয়াইয়া তান তানরে বান্ধিছে। বৃহস্পতিবার শ্রীরামপুর পয়েন্টো মোগলাবাজার থানা পুলিশ খাপ ধরিয়া বওয়াত আছিল। অউ সময় একটা ট্রাক আইয়া ফারাইর চকে দিয়া যাওয়াত লাগছইন। পুলিশে সিগন্যাল দিয়া ট্রাক আটকাইয়া চেক করিয়া ট্রাকর ভিতরে 3,500 কেজি ইন্ডিয়ান মাল্টা পাইছে। ই মাল্টার বাজার দাম আনুমানিক 10.5 লাখ টেকা করিয়া পুলিশে জানাইছে। ই ঘটনায় পুলিশে বগুড়া জেলার শেরপুর থানার মানিকচাপড় গাঁওর আমিনুল ইসলাম আর একই জেলার সিনপাড়া গাঁওর ইনসান আলীরে অ্যারেস্ট করছে। ইবায়দি বুধবার রাইত 10টার দিকে জালালাবাদ থানার হাটখোলা ইউনিয়নর উমাইরগাঁও এলাকাত চেকপোস্ট বওয়ায় পুলিশে। ই সময় এক সিএনজি অটোরিকশা চেক করিয়া দুইজনর কাছে 68 পিস ইয়াবা পাইছে। বাদে ইয়াবা সহ অউ দুই বেটারে বান্ধিয়া থানাত লইয়া গেছে পুলিশে। বান খাওয়া দুই বেটা অইলা জালালাবাদ থানার কুমারগাঁওর আব্দুল কাদির আর একই থানার বাটারগুল গাঁওর সৈফুল ইসলাম। সিলেটর 2002 সালর মেট্রিক আর 2004 সালর ইন্টারমিডিয়েট বেচর অকলে মিলিয়া ইফতার করছইন। শুক্রবার সিলেট টাউনর জিন্দাবাজারর একটা পার্টি সেন্টারো ই ইফতার মাহফিলর আয়োজন করা অইছে। ইফতার মাহফিলো হারা দুনিয়ার মুসলমান অকলর লাগি দোয়া করা অইছে। খাস করিয়া 2002 সালর মেট্রিক আর 2004 সালর ইন্টারমিডিয়েট বেচর যারা মারা গেছইন, তারার রুহর মাগফিরাতর লাগি দোয়া করা অয়। দোয়া পরিচালনা করছইন অউ বেচর সাবেক ছাত্র মাজারুল ইসলাম জয়নালে। ইফতার মাহফিলো সিলেট বিভাগর নানান জাগা থাকি 2002 আর 2004 বেচর বউত সাবেক ছাত্র অকল আজির অইছলা। বাক্কা দিন বাদে পুরানা এক বন্ধুয়ে আরেক বন্ধুরে পাইয়া খুব খুশ মেজাজে আছলা। ই সময় ইফতার মাহফিলর পরিবেশ আরেক লাখান অইগেছিল। একজনে আরেকজনরে আঞ্জা করি ধরিয়া জিকার করইন, "বন্ধু, কিতাবে, কিলান আছত? কতদিন বাদে তোরে দেখলাম।" আপনারা হুনাত আছলা সিলেটি ভাষার খবর। প্রতিদিন রাইত 11টাত সিলেট ভিউর ফেসবুক পেজো আর বাংলা ভিউর ইউটিউবো পাইবা সিলেটি ভাষার খবর। অত সময় আমরার লগে থাকার লাগি ধন্যবাদ।